भैया, एकरे साथे ना घूमा करो, बहुत बड़ा छिनरा है सार। अच्छा, ठीक है, कौनो बात ना है। तोहरे नजरिया में सबे छिनरे देखात है, तू बड़ा नीक ऐसे फूल बनावा रखा हो घर में। और का? चली देखी खेते में मजूरे का हाल है। एक जन से तो कोनो मतलब नाहीं है, आए खेते में कि अइबे नाहीं कि है। कहाँ गए ये मजूर लोग भाई? कौनी ओर नाहीं देखाते। अच्छा, खदेरू बैठा हो। ए भैया, कहाँ गए मजूर हो? हम का जानी कहाँ गए हो? तू नाहीं जानते हो? हमें नाहीं पता है। मने ससुर मारे पूरा नाश कराए दियो। तो बताओ, एक घंटा बाकी है अबही छुट्टी करे में यहाँ, तो कैसे जाए दियो भैया? तूसे कहेन कि जब मजूर से बात कही कियो तो हमें ले चलो साथे, तो काहे ना ले गयो? अब हमें का पता तू कौन हिसाब से बात किया हो? कस बात कही करी तब तुहे लेके जाई भैया? अरे तय करे वाला यार कि कै बजे छुट्टी होई, कै बजे आई है, कै बजे जाई है। मने इतना दिन से तोहरे खेते मजूरी लोग करत हैं, तुहे नाहीं पता कै बजे आवत हैं, कै बजे जात हैं, तुहे नाहीं पता रखे के चाही कुछ? हमें नाहीं पता है, जब हमें वही लायक समझते हो तब पता रखी। तब वही लायक कहिया बनबो भैया, बन के देखाओ तो। अकेले हो, कम से कम कुछ तो जिम्मेदारी समझो बाबू। कौन जिम्मेदारी समझी? यह खेत खरिहाने का जिम्मेदारी देखी बाबू। बाप कमात है, लड़का खात है, बस जिम्मेदारी बहुत है। तो जिंदगी भर हम ही कमाब, कब तक रहबे भैया? तोहार हम देख रेख करबे हो, कुछ तो अपने ऊपर भार उठाओ। जब तक जिंदा हो। तू बहुत बदतमीज होन जातो, पढ़ाई लिखाई तोरे बेकार है हमरे। बियाह शादी कर दियो तब बदतमीज तो होइन जाबे। बात लड़ावत हो नहीं। ई बताओ, एक घंटा बाकी है, मजूर का कैसे जाए दियो भैया? चला गए यार, हम नाहीं जानी थे, हम बैठा हन बस इतने जानी थे। चलो हम जाई थे घरे, अब आइ जाइहें तो 7 बजे से पहले छुट्टी न दिहो। अच्छा, अच्छा, अब बताई दिहो तो इतना तो कहि देबे। हाँ, तो इतना कह दिहो। ठीक है, ठीक। तोहरो हम कोनो व्यवस्था करे के पड़ी, तो ये सुझावो नाहीं। बताओ, पूरी जिंदगी बीती जात ही खेते में मजूरी करवावत मजूरन से ना, लेकिन इनके तनिको अकिल नाहीं आवत अबही। ये जिंदगी में करिहैं का अपने? बस खाली खाए और घूमे। पनिये नाहीं पकड़त, दिमाग खराब किया। अरे बाबूलाल, का होइगा हो? कुछ नाहीं भैया, पनिये नाहीं पकड़त है हो। अरे तो वाल वासर खराब होई, बदलवाई दो भैया। अरे भैया, कितना बदलवाई यार, लड़के मारत है, कुल गाँव बहरे आवत है खेले, बस सब बेकार कर देत हैं। हाँ, हाँ, तो रखावे के चाही बाबू। कहाँ रहे हो? खेते गए रहेन भैया। बताओ, मजूर लाग है खेते में। हाँ। और एक मिला बहेलवा ससुरे कहीं है, कोनो जिम्मेदारी से मतलब ना है कि आपन हम देखी खेती बाड़ी, कै बजे मनई आवत हैं, कै बजे जात हैं। हाँ, हाँ। अब बताओ, एक घंटा पहले मजूर छुट्टी किया बैठा है। होटल में बैठा चाय पियत रहे, हम देखेन मजूरवा। अब देखो भैया, मजूरी पूरा लेहैं और छुट्टी एक घंटा पहले कै लेहैं। तब भैया सब तोहरे लड़का कमी है, का करबो? का करी बाबू, अब अकेले हैं, जनते हो, तोहरे अकेले बड़वा पूत, हमरो अकेले बड़वा पूत, ये सारे गाँव भर सबसे बड़ा हरामी है हो। सही कहा था, सही कहा था। कौनो दवाई करे के पड़ी इनके सबके हो, नहीं सुधरिहैं नाई। हाँ, हाँ बाबू, ठीक है, देख लेव और का, हम अपन तब खेत टहरि आई। नाहीं, देख लेव बाबू, देखो ऐसे साँड़ बहेला बहुत आवत जात हैं, देख लेव नाहीं नाश कर देहैं। ठीक है, ठीक, चलो बाबू। का रे मुदिरवा, हैं? ऊ जौन छतप खड़ी रही, ऊ के रहा हो? तू ना जानते यार। हम ना जानते। तिलठाए के बिटियावा हो ना जान रहा। अच्छा। हाँ। तो यार, ई पहिले नेटा वटा के रे बहात रहा, अब तो एकदम गुलाब का फूल होइगा। का बाबू, का हुआ, बदलाव आए थे तुरंत। अब जाना नाई है, अब यही गाँव बीती पूरा दिन। जब ध्यान, ए! का हो? भैया नमस्ते। नमस्ते। कहाँ घूमत हो? ई का रोडप घूमी था और कहाँ घूमी था? बतवात रहयो जौन सुनेन है सब हम। तो सुनो तो, तो हम का करी? तू का करो? हाँ। अपने गाँव में सार छिनरई की, हमरे गाँव छिनरई करबो तो पटक के मारब। पूरा गाँव तहार हुआ, अरे का सारे के यहाँ का करे तो लेके आवत है सबने। पूरा गाँव में। गाँव तहार नहीं हुआ। भैया, बस वैसे होत रहा हंसी मजाक ना लेके। हंसी मजाक यार, दोस्ती खाली घर तक सीमित रखा करो, फालतू। का चिल्लाए लागत है यार मुदीर भाई? एक बात कही, हम तोहरे साथे ना रहा, ठीक है? तोहार भाई देखे तो कौन मेरा करत है? अरे यार, तू परेशान ना हो, हमार तहार दोस्ती है ना। तो दोस्ती है यार, प्यार मोहब्बत के बात रहे तो ना बात करी। अरे ठीक है यार, वो पढ़े लिखे आदमी है, थोड़ा समझा करो। पढ़ा लिखा है जान पे, अपना दूध के धुला है, केहू के बात करो तो पीछे कान लगाए सुनत है। भैया रे, हाथ जोड़ के। सुन लो तू, अगर हमरे रास्ते में आए तो कान देबे, ठीक है? वन्ने एक दिन। अरे अब यही कुल करबो यार, जब कही थे कि भाई होए हमार, तू दोस्त हो तो वही ना भाई भय तहार। हाँ तो समझाई दियो उन्हें। अरे, समझा। ये मेरे मनई हमार भाई ना दोस्त केहू ना। हमार बतिया सुन, हमरे सब करा जाई वह है। हाँ। उन्हें बोले दे, का करे के? हाँ चल। हे बप्पा, सोई गयो का? नाही बच्चा, सोया नाई है, बताओ। कही था कि कहाँ रह गए, भेज देते तो खाना वाना खाई लेतीन, हमहू खाई लीत, घर का कुछ काम करीत। हाँ, हाँ, तो खेतवा में हियाँ है, हम तो भुलाइन गएन, तनी गांठ पिराए लाग तो अपन आराम कर लिए। हाँ। अच्छा, ठीक है, परेशान ना हो, जाए तो हम भेज दी थे। जाओ, भेज दियो जल्दी से, ठीक है? ठीक है, ठीक, हाँ। ठीक। अरे बाप रे। ए बप्पा। अरे, आई गयो, खेतवा का आवत रहन बाबू, पतोहिया कहत रहे कि जाके भेज दियो, खाना ना खाए पी लिए। हाँ, तो अपना खाए लिहो, तो का मतलब आराम करो, हुआँ भूखे मरी। तो बाबू, गांठ पिराए लाग रहा, तो बताओ, कहाँ मर जाई जाए के? आवत रहेन तो रस्तवा में यहाँ हंटर चिरागन डिहवा के उन्हें, का नाम है, मुदीर के साथे घूमत रहे। मुदिरवा एक नंबर के हरामी आदमी है। हाँ, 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 जान पाए। इनके सार के दोस्ती छूटत नाई है, अगर दोस्ती कहूँ घर तक आई गए ना, तो बहुत बुराई हुई जाए का, समझ लियो बात की यहाँ। ना, ई बात तो खैर तू 100 टका कहो भैया, एका तो हमहू का अच्छा नाई लागत ई बात। बदनाम है सार यार, पूरे मौजा में यहाँ गंधात है। नाई, नाई, सही, हमहू शिकायत सुनेन है, ओकर बात ना बटले भैया। हाँ, तो अपने भैया के यहाँ जाके बताई दियो कि ओका समझाई दिए हंटरवा के यहाँ, ठीक है? अच्छा, ठीक है, खेते के जात रहन, ई बताओ, सब बोझ वोझ बटुरवाई दिहो है? हाँ, बोझ बटुरवाई देने, जौन गन्ना पड़ा रहा, ओका सब बनवाई देने, कौनो दिक्कत नाई है। चलो, ठीक है, तो जाओ, खाना खाई पी लियो, हम जाके बाबूलाल से भेटाई थे। ठीक है, ठीक, उन्हें समझाई दियो कि हमरे घर तक ना आवे। बात तो खैर लड़का सही कहिस, ऊ लौंडा ठीक नाई है। हे बाबूलाल। का भैया? तनी बात है भैया, सुनो। का बात? ई बताओ, तू हंटर का कितना छूट दिया हो? काहे, का भवा? अरे यार, वह देखत हो, वह गौंवा के चिरागन डिहवा के मुदिरवा के जानत हो? हाँ, हाँ, लंबा डिलिया का जौन ना? लंबा डिलिया का है, का चक्कर देखे होई? हाँ, हाँ। ओकरे हंटर के साथे घूमत हैं भैया, जानत हो कितना बदनाम लड़का है वो? बात तो सही कहा था। तो ओका समझाई लियो, नाहीं तो जो इज्जत हो, आप लोग कमाए आवा गए ना, सब बर्बाद हो जाई। अच्छा, आवे दो घरे, तब बताई थे उन्हें हम। आवे ना दियो, कायदे का गियर में ले लियो। इन्हें सबका परदेस से कोनो मतलब ना है, बस यहाँ खाएं और घूमे, बहलपन करें। तोरो बात सही है, आवे दे, तब उनका खबर लीत है। हम तो सोचे थे कौनो भेज दो, सारे परदेस चला जाए। ठीक है, अब आवे दो, कुछ बतवाई तब तो पता चली कुछ। नहीं, परदेस जाए के जरूर कहो, नहीं हियाँ जानत हो, एकदम कौनो लायक न रहिहै, जिंदगी बर्बाद होई जाई। ठीक है बाबू, और का? ठीक है, तो जाओ, ओका ध्यान रखो, भुलायो ना। ठीक है, ठीक। आज ज्यादा टाइम होइ गा, खाना नाहीं खाएन। ले आओ रे खनवा, कहाँ रह गए? देखो, नाहीं सुनत ही। अरे लइबो खनवा, फिर जाए के खेते। कपड़ा जहाँ पहिया, जहाँ उतार के धई दिहा, का नाहीं कहेन लाओ खूँटी प टांग दी। अरे बाप रे बाप, अब आहे बलबो करिया, हमसे बहुत बड़ी गलती होई गया बाटा। रुको, आइत है। आई गयो? आई गए, तुका वैसे बुलाए ना, खनवा काहे नहीं ले रे? खनवा बिलरिया जुठार दिही, सब भैंसिया हौदिया में नाई दिहन। एक काम करो, बताई ना। कौन काम करी? चला जाओ दुकानी पे। हाँ? और समोसा और चाउमीन ले आओ। हरामजादी, समोसा चाउमीन खाए चक्कर में यहाँ तू खाना जुठरवाई दियो बिलारी से। अब तुका इहे लागत होई, जुठार दिस, गएन देखेन बस जुठार दिहे रही, तब का करी? तोर दिमाग खराब है यार, चार-पाँच दिन से कहत, तो ना लाइके दिहन, तो का मतलब तू खनवा आज जुठरवाई दिहो कि बहाना खाए मिल जाए? बहाना नाई करित है, जुठार दिस तो का करी, का गुर्रात है? खाई लियो भाई, आज मौका तो मिलिन गा है तुमका। जाओ, जाओ, झल्लाओ ना। बप्पा, हे बप्पा। का रे? अरे उठो, खाना वाना बनाया हो कुछ? दिमाग ना खराब कियो हमार। का भा? यार वार बहले करत हो, हम खाना बनाई तब तू खाबो? का कहा, तुमसे बहले करित है हम? तब तू का करत हो? कहाँ रहे हो बैठा? मैं ऐसे घूमे गया, होटलिया बैठा रहे। होटलिया बैठा रहे, तो घरे रहतो, खाना ना बना लेतो? यही से कहित है, ब्याह कइ दियो, तब सुनत नाहीं हो। देखो पटीदार ब्याह किहा है, आपन खाना पावत है बना बनावा। हाँ, हाँ, खाना पावत है, पटीदार का दाज धरत हो तू, आए? ब्याह कइ दी, एक तो तोका झेलित है, उन्हों लेके आए, उन्हों झेली। तो ओमा झेला वाली कौन बात है, बप्पा? अभी बता, हरामी सारे। हाँ, का भा? तो वका, जौन इलाका भरे में गंधान है, वका तो अपने साथे काहे घुमावत है रे? के? मुदिरवा कही। हाँ। बे, वो हमार दोस्त हो। तू लाठी मारत दिया, टूट जाए जुड़त है। गाँव भरे में हम्मा बेइज्जत नाहीं होइ का है, ठीक है? मान सम्मान जिंदगी भर आपन बनाएन, जौन तू 2 मिनट में यार वार कइ दियो। का यार वार कइ दी तो? नाहीं तो तू ओकरे साथे घूमे ना जाबो ना, तू काम काट डार, भैया बतावत रहे। तोहार भैया काहे ना बतावे तुहे? जानत नाहीं हो तू काहे बतावत है? काहे बतावत है? हाँ, कि लइका घूमा, तुहे चढ़ावत है सोझवा पाई के, समझो? चढ़ावत है? हाँ। अच्छा तो तू हम ना जानित है कि वो गाँव भरे में बदनाम है? फिर वह बात करत हो बप्पा। वो बदनाम उदनाम कुछ नाहीं है, खाली चढ़ावत है, कही तो देखत नाहीं हो, चढ़ावत है, तोहे नाहीं पता है। देखो, कितना लिहा है, तोहे इतना ही दई दीन सोझवा पाई के, और अपना कितना कुल ले लिहा है, वोका नाहीं देखते हो है तू? हाँ, बात तो तोहार सही है। वह चढ़ावत है, सीखो। एक काम करो, वह चढ़ावत हो, ना तो हम देख ले, आज जाए दियो, चला जाओ भैया परदेस। परदेस तो हम नहीं जाब। परदेस ना जाबो? हाँ। यहाँ हमरे छाती तांडव करबो? तोहरे छाती पे तांडव नाहीं करबे हम, हम परदेस वरदेस ना जाबे। ठीक है भैया, ठीक, सही कहत हो, तोरो बतिया गलत ना है। हम घूम के आइत है, खाना वाना बनाए रहे। हम भैया ना बनाइब, बनाबो तो खाबे, ना तो नाइ खाबे, हम वैसे परा रहब। ठीक है, बनाइत है अब्बे। ठीक है, जाओ। हाँ। खैर हंटरवा बात तो सही कहत कि देखो लाइके हमें किनारे यहाँ ढकेल दिहन, अपना उतना लंबा चौड़ा जगह लिहा। गलत नाय कहत है लड़को हमार, ठीक कहत है, हमें चढ़ौत है। अरे, ई खदेरुआ कहाँ जात है यार? अरे रुको रुको रुको, खदेरू भैया रुको। ई का है भैया? अरे शायद भाभी का खाना तोहरे बहुत सूट करे है। काहे भैया? दिन पर दिन तोहर बढ़िया बढ़िया निखरतइ जात है, देहिया बनतइ जात है यार। भौजाई का खाना नाहीं सूट किहा है। हाँ। बहिरे खाना सूट किहा है। अच्छा। हाँ। ई का हो, हमसे छिपैबो यार? दोस्ती में दरार लइबे हो? तब का करी भैया, तुमका बताए के कौन जग जीत लेबे हम? अरे तो बताओ ई बतिया। ना, ई सब बात ना बतावा जात है। काहे? अरे तहार दोस्त होई, यही कुल करबो? अरे यार, छोड़ो, कहूँ ले जाए फंसवाई दियो। खदेरू भैया चला गयो तो ठीक ना है, आज से हमार तहार दोस्ती खत्म। हियाँ आओ बे, हियाँ आओ। का बाबा? का ते कहा चाहती? तो बताओ यार बतिया, काहे नहीं बतौत हो तू? खटपटपुरवा में एक ठो माल फंसाए हन। अच्छा, तब यह से तोहार दोस्त होई, यह कुल हमसे छिपैबो यार। अरे चलो ठीक है, बताए दिन, कहूँ हल्ला ना किहो। अच्छा ठीक है, ठीक ठीक, जाओ। खाए ले भाई, समोसा ना पाए ही। खाए ले भैया समोसा। हाँ, खाही खरती तो वहीं जुठरवाइ दीनी खाना कि समोसा खाए के मिली। देखत हौ, चबिये नाहीं लागत है। यह देखो, इतना गरम रहा कि पन्निये टिघिल गा। बंद हो। गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। देखा तो, बंद होइगा। वाह खदेरू भैया, दोस्ती में गद्दारी। वाह, हमरे होते हुए खटपटपुरवा में तू धावा बोलबो। ठीक है, देखित है। अब देखो हमार करामात, या तो हमार बन के रहिहैं और या तो तहार रहाई न दिया। कहाँ गई हो? अरे अइबो, काम बाद में कर लियो, आओ समोसा खाए लियो। ले आयो? अरे हम कहेन खवाए दी भाई, इतना दिन के बाद कही है। तब निकारो। अब तू ही निकारो। हाथ वाथ धोए हो कि नहीं? धोए हन। अच्छा, धोए का आयो है? और का? दोनकवा तो कई ठू देखा, पाँच-छह ठू। ले आएन, हम कहा कि बप्पा बप्पा खइहैं, कहाँ गए? पता नहीं कहाँ गए। तब छोड़ो, उन्हों क संती खाए लियो। चटनिया है? हाँ, चटनी है। वैसे बप्पा तो समोसा नाय खाते रे। हाँ, उनके वो नहीं है, कौन बीमरिया। उठाओ, खाओ। भूख लाग है, खनवा नाइ मिला रहा। अरे तो खाओ, यही खरती चार-पांच समोसा ले आए हैं। हाँ। खाए बताओ कैसा है? ठीक है? हाँ, बढ़िया। कहाँ लाया है? चौरहवा से। फेमस आदमी है, 10 रुपया समोसा दिहिस ही। चटनिया बहुत मस्त बाटे। तब ओकरे हियाँ भीड़ लागत है, टोकन से मिलत है समोसवा। हाँ। बहुत बिक्री होत लागत है। नीक रुपया कमात है। ठीक समय फोन आइ गा। घरे ना आई हन, मेहरारू ना जान पइहीं, बतुआई ली। हेलो। हाँ। कौनो लड़का भेजे रहे हो? हम कौनो लड़का भेजे रहे? आ रहा, बतावत रहा कि तू बहुत नीक लागत ही, पैसा के लालच वालच दियत रहा। अरे, तहार दिमाग खराब है? अरे, उ भेजे रहे हो के का? हम केहू नाहीं भेजेन है, केहू जनते नाहीं हमरे गाँव में यहाँ। ओका समझाई लियो, ठीक है? काव कहत रहा? यह कहत रहा, हमें पैसा के लालच दियत रहा, ओकरे बाद में हमें बतावत रहा कि तू बहुत नीक लागत हिउ, यह कुल मने कहत रहा। तू फोन रखो, अब हम समझ गए के हुआ है। ई सार हरामीपना करी है, मिल जाए तब बताई इन्हें सार के यहाँ। जाल तो बहाया है ना, और मछरी तो फंसबे करी जरूर। ये चार्जरवा। हाँ, का भवा खदेरू? तोर दिमाग खराब है? काहे? का भवा? साले, हमसे बताइस ना, कहाँ गए रहा हुआँ रे? कहाँ? बतइबो? भूल गए ससुरो, गए ओकरे बाद में चढ़ाए का हो, कहते कि शकल सूरत उनके है ये ना, हमसे तू फंस जाओ। हाँ तो गयन, हाँ तो का भवा? का कइ लेबो तू? का कइ लेबे? हाँ। तू ट्राई करो, तूसे फंस गए, हाँ। तो हमौ ट्राई करे रहन, का पता हमसे फंसिन जाए। गुस्सा ट्राई करत हो? हाँ। अब भाई हमार गुस्सा जानत ना है, फोर फार रख देबे। अरे, कुछू ना कइ लेबो, दोस्त बराबर मानी से, यही से तुहैं कुछू हम नाहीं बोलित है, समझो? आज से हमार तहार दोस्ती खतम। हाँ, खत्म, जाओ। भग। अब तू हमसे पंगा लइन लियो खदेरू, तो अब देखो तुहार का करित है हम, हमसे पंगा महंगा परी तहार। नाहके में तो डेराइत है यार, खदेरुआ तो खेतवा में है। चली काका से बताई दी। चली भैया, देखी ना खेती बाड़ी बिलाई जाई। काका हो। का हो चार्जर, कहाँ रहे हो? हम तोहरेन लगे अइबे रहन। का बताओ भैया? खदेरू हमें मारिन ही। तो भैया कौनो गलती किहो होई तो मारिस होई। गलती तो हम करबे करेन काका, जौन उन्हें हम समझायन। मने कवन चीज तू समझायो? तू कितना लायकदार हो जो तू हमरे लड़का के समझायो? खटपट पुरवा में एक ठो मेहरारू का राखत है। ई का कहत हो चार्जर? सही बताइत है काका, हम कहेन कि भैया मान जाओ, ई कुल करम ना करो, बाप महतारी के नाव कचड़ा ना करो, लेकिन वह माने ना, और यही खत्ते हमें मारिन ही। चलो, अगर ये बात सही है तो उनका तो खबर हम लेबै। चलो चार्जर, तू अपने घरे जाओ, हम जाइत है खेती बाड़ी, चलो। देखे, आवे दो ससुरो क, तब उन्हें बताइत है हम। मुदीर भाई, आज तो मजा आई गया यार। अरे मजा, मजा पुट्ठे ही अलग। हाँ। कहाँ गए तोहरे बप्पा हो? वही है, कहूँ घूमत होइहैं। भाभी यार, हे भाभी। का हुआ? का चुपे चुपे भागी जाती चोरवन यार? तो तोरे लोग के बीचवा में खड़ी होई का? अरे तो हाल चाल ना ली, बलाए लेन तो का गुस्सा हरदम तो, होते जब गलवा फुलाए रहत है। बहुत लायकदारे है तोहरे लोग। जे लायकदार है, जैसे जाए बात करो, तोहरे भाभी हरदम गुस्साने रहा। अरे छोड़ो यार, वही सब वैसे हइये ही। इधर आओ तू। कारण पानी वानी पियाई दियो, आवा अन तोहरे दोरिया पर तो। नल गड़वा गए रहे हो? तोहरे नले ना है? नहीं है। तोहरे सबसे बतियो करब। हाँ, तो ना करा करो बतिया। आओ, भाग जाओ। चलो यार, तो आज तो मजा आई गया यार। हाँ, तो और का, ऐसे कुल घूमो टहरो, सभे पनाह मांगे कि एन्हन सारे लुक्खा है कि चुअर है कि का है, जानो। काल फिर चला जाई। तब और का। हाँ। एक काम करो, हम जाए के पेशाब के आए हैं। कइ आ भैया, कइ आ जा। तो और कटरिया बढ़िया है? बढ़िया है, पहली बार जिंदगी में ना घूमे ले भैया, ठीक है। हाँ, तो यहीं मिली तो हम कहा यार, तो बहुत दिन के बाद मिला। और रोज ले चले हम। हाँ यार, बिल्कुल। का हो सपूत, आइयो घूम के? हाँ बप्पा, बैठो, बैठे दे रे। ये कौन हो रे? अरे दोस्त हो बप्पा। तू रोज दोस बदला करत है, कै ठू? ना, और ये कहाँ गवा? वहाँ आवा है, पेशाब करे गा बप्पा। अउर ना दुइ चार ठोर पावा तो बटोर लावा करो, हिंया भर लिया करो। नाहीं, हमार पुरनके न दोस है, ई कहूँ चला गई रहा, मिला तो हम कहेन चलो लिहा चली ओका। भौजैया तो यही है। अब तो बोल के बतुआ के रहा बढ़िया से। का पानी पी ली, बहुत प्यास लागत। हे भाभी। का हुआ? ये कह रहे हो नल है ना हमरे, तो ई कहाँ से नल आई गया? नवा नवा बोरिंग आल लगवा लियो बीने। तो तुम्हें खत्ती गलवाए रहे हम? अरे तो पनिये मांगेन, जहर दे दिया रहा जब इतना जलन है तो। तो पी लियो लइके, नहीं दिया बुआ। तो हूँ ही हूँ, कारण खाना वाना बनाए हो तो खवाई देती। अच्छा, दूरिये से बतुआ। का अब हम दारू शराब पिए हैं? चाहे पिए हो चाहे ना, जाने तो तोरे लोग कितना लायकदार है, ठीक? हमेशा जब होते जब गुस्साते रहती। का हुआ बताओ, कमवा बताओ। चली भैया, भूख लाग गा बहुत तेज। ई हंटरवा के दोस्तवा, ई हमरे पतोहिया के लगे का करत है? रुको बच्चा। आज हम तोहरे हथवा के चाहे आलू परठवे खाइके जाब, लेकिन जाबे तो जाबे, जानू। हरामी नहीं के, भाग जाओ हमरे यहाँ से, नहीं तो मरबे करब अब दुई झापड़। हमें यस तस तू समझे हो? तो हम का कहते लगा चले बैठे कहीं ये पर? देख लो, परेशान करे बा कब्बे से। ठीक है, जाओ। सुनो, चलो। सुनो, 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 जाओ ना, हम तमहने से सुनित है। खाना मांग रहे, कारण पानी पे। हरामी साले नहीं के, अपने औकात में रहे के बात बताई दी। हंटर खिया तोहार दोस्ती है, हंटरे खिया तक राखियो। और जो हमरे पूते पतोहन के ऊपर नजर डाले तो हमसे बुरा कोई होई नहीं। चल सारे चल, चल, तोहर तो हम खबर लीत है, चल चल। अरे काका, छोड़ द्यो कनवा। कनवा छोड़ दी? छोड़ दो, बहुत ज्यादा पिरात है रे दादा, रे दादा। रुका रहो, दादा बप्पा पे सभे याद अइहैं। अरे काका, छोड़ द्यो, हंटर तहार दुश्मन रहे दो। हे बाबूलाल। हे बाबूलाल, निकसा हो बहरे, निकसा। हे काका, छोड़ दो। ये का भवा हो? छोड़ दो काका। आओ हो, आओ। का बा भैया? देखो, इनके करामात देखो। लाए लाए जो तोहार लड़का लुक्खा बटोरत है ना, देखो ये हमरे पतोहे छेड़त रहा हुआँ नल के लगे। पहले ओके कान छोड़ो। ये बात बताई दी बाबूलाल। हाँ। तनी होश में रहो। ओकर कनवा छोड़बो? तो कनवा छोड़ो काका। कनवा छोड़ी हरामी साले, हमरे घर में आए के तू बदतमीजी करबो, कहा तो कनवा छोड़ो। कहाँ गयो रहा हो? काका, गएन खाली पानी मांगे हो। बताओ, जब पतोहवा अकेली तो तू पानी मांगे गए रहा? अरे यार, तो एक्कै नल है यार, तो जाइए ना पानी पिए यार। रुका रहो, काव कहत रहा बताओ तो। छेड़त रहे हमें। का बताओ? छेड़त रहे? का छेड़त रहे? हाँ। का छेड़ा जात है? पतवा हो, का बतावे तू का? हम का बताई बताई था। का कहत रहे हमें? हाँ। बहुत नीक लागत हो, पानी पिए क मांगत रहे, ये कुल छेड़त रहे तो। भाभी जैसे इनके मेहरारू, जैसे खजेरू मेहरारू तो मजाक कर रहे हैं, तो महन कौन मुंह लाग है मुर्चा? बाबूलाल, अब एक बात बताई दिहन, जितना लायकदार ये तोहार सपूत है ना, वैसे दोस्त पाले हैं। अब एक बात बताई, अगर दोस्तन का पाले क हो तो भैया अपने यहाँ डंडवार मार लेवो, अपने यहाँ कुछ करो, हमसे मतलब नाहीं है, ना हमसे बुरा कोई होई ना। देखो, हमरे सामने ज्यादा अकड़ो ना, ठीक है? बंटवारा कैले फिर से तब डंडवार परी। अच्छा, नहीं तो ऐसे लुखा बटोर बटोर तोहार लड़का लेके आई, नहीं? ना तो पूरा तो ही छेकाए बैठा हो, हम डंडवारा ऐसे कैसे डालियो को चम रहबे? अरे यार, तो मने तोहर हिस्सा तोहे दिहा हन, तो एकर का मतलब है हो बाबूलाल? या देखो, हमार हिस्सा तू कहाँ दिहा हो भैया? एक ठू ये कोठरी दिहा हो, ये पूरा अल्लग बल्ला पाए हो। नाही, नाही, तो तोहार का मतलब है कि तोहार लड़का ऐसे छिछोरा लेके लेके आई और यहाँ पतोहे का छेड़वाई? तोहार लड़कवा है काबिल? अरे हमार लड़कवा ना है यार, तो ऐसे का मतलब है, तोहार लड़कवा है काबिल? ना, हमार लड़कवा तो काबिल हइये है हो। चलो। हमरन से ज्यादा ना संस्कारी तोहार लड़कवा ना है। ये बात बताई दी बाबूलाल। इधर आओ, चल इधर। देखो, आज तारीख से हमार तोहार बोल चाल, खाना पीना सब बंद। हाँ, ठीक है? सब बंद कइ लियो यार। तू रोज वक्त सबका धमकी ना दिया करो, तू हरदम हमरे लड़का, हमार लड़का बहला है, तो लड़का बहुत सरियारी है। परेशान ना हो, लायो पतवा तब यही दोस्तवे रहिहैं, तब करामात करिहैं, तब पता चली तोहरे, ठीक है? हाँ, तो तोहरे आगे हम ना जा चिल्लाए, ठीक है? तू हमरे लड़का के पीछे ना परो, ठीक है? ओका हम कलिहाँ विदेश भेजी थे, तू का हल्का म लिहा हो? हाँ, हाँ, जाओ, जाओ, नहीं था कितना काबिल। हाँ, तो जाइत तो हइन है। हे बप्पा। चल बच्चा, चल। हाँ, तो हम लोग के मार। चल, चल। होश खोए हो का हो, हंटर? अरे जाओ बाबू, तू तो तुरंत खा ही है, जा यार। हरामी सारे नहीं के, एक से एक बहल्ला दोस्त पाले है हो। चल, ये खड़ा हुआ है, आई को अब। बैठा तो है। चल के। आओ भैया, आओ। हाँ, बोलो काका। जय राम बाबू। जय राम, जय राम। बोले कुछ ना है बाबू। हाँ। हमें वीजा चाहिए अपने लड़का का, हमें विदेश भेजे के है। और चाहे जहाँ वीजा होय, हमें 2 रुपया कोनो टेंशन नाई है। कहाँ भेजबो? कहाँ का वीजा है मौके पर? कुवैत का है, सऊदी का है, दुबई का है। तो कुवैत भेज दियो। कुवैत? हाँ, कुवैत भेज दियो। कै रुपया है? पैसा बताओ। 1 लाख 40,000। कुवैत के? हाँ। कौनो बात ना है, हम दिहन, लेकिन हमें भैया आज के आज वीजा चाही। अरे ओकर टेंशन नहीं ले, समवा के तुम्हें मिल जाई। तो ठीक। लेकिन कुछ पैसा दे के पड़ी एडवांस। 1 लाख रुपया मार दियो काका और 40,000 बाद में दे दियो। नाहीं भैया, 40,000 हम अभी मारे दी थे, 1 लाख बाद में जब वीजा देबो तब। चलो ठीक है, मार दो। लो मारो। और भैया देखो, दुख धैल ना किह्यो, नहीं तो घर खोद डारब, तोहरे का बताई दी थे। इतना लोग का भेजा गए, खत्म। कंप्लेन ना आवा, तक का तो दुख धैल। देख लियो, 40,000 पहुँच गवा। रुपया के टेंशन ना है छेदी बाबू, बस खाली लड़का का हमरे जान जो परसों तक के हर हाल में हुवाँ हम देखी विदेश में। अरे, पहुँच जइहैं, ओकर दिक्कत ना लियो। संझा का तुहैं मिल जाई वीजा। ठीक है बाबू। चलो, चलो। फिर। ठीक भैया। शाम का मिल जाई तुहैं। हाँ, चलो, बिल्कुल। ठीक है काका। ठीक है। हमरे होते हुए अब ये घर में रुक पइहैं? 1 मिनट ना हो छेदी भैया। अच्छा भैया, लड़का का अपने विदेश भेजत हो, हमरे होते हुए लड़का तोहार विदेश जाई? तोहार लड़का विदेश चला जाई तो हमरे लड़का तू और बदनाम कर देबो, गाँव भर में बहल्ला साबित करबो। हमरे होते हुए ई होई ना सकत। आवे दे हमरे लड़का, तब बताइत। ए, सुन रे, सुन। का बप्पा? तू का एक ठो दिमाग बताइत। का, बताओ? खूब ध्यान से सुनो। ठीक है? ठीक, ठीक, ठीक। हाँ, तैयार हो जाओ। ठीक। हम आई थे का। ठीक। ये जे कौने नाते छोड़ ससुर। हे भैया। का हो? हम सुना न तू हुवाँ विदेश जात हो। हाँ, तो जाई थे भैया, जाए मन ना रहा यार, बप्पा जबरदस्ती भेजत हैं। तब तो बहुत नीक रुपया कमाबे। हाँ, बिल्कुल कमाबे। अच्छा। हाँ। तो हम यहाँ लाड़ चटबे। बदतमीजी न करो, ना मारब बप्पा खींच के, बस फूट फाट जाबो। रुक जाओ, तू फोर तो ना पाए भाई, तू मूड़ फोरबो ना? रुका रहउ हम फोर के। अरे बाप रे मुड़वा! ए भइया भागव ना, हियाँ आओ, हियाँ आओ, बताइत है। मैसेज कह दी थे, बप्पा तोहार आवत है, रुका रहो। अरे तो बुलाए ले बप्पा के, हम डेराइत है यार? अपने तो फोरे हो। हाँ, आवत है बप्पा तोहार। ई तो सब कहानी हुवइ, तोहइ हम सऊदिया जाए दी, अब रुका रहो। अरे एहमे ना करो यार, जिंदगी में यहाँ तैयारो भएन तब तू बेवड़ पर जाबो का बिचवा में यहाँ? रुका रहो, आवत है बप्पा तोहार। तो बप्पा आवत है, बप्पा हमार कुछो ना कइ पइहैं, तू अपने मन से फोरे हो, ठीक है? अपने मन से फोरे ना फोरे है। हाँ। साहब, या देखो, मुड़वा फोर दीहनी, या देख लियो, देखो खूनवा कैसे बहत है। मामला बहुत गंभीर है। तुम जाके पट्टी कराओ। इसने मारा है? हाँ, यही। हम ना मारेन साहब, अपने मार लिहिसी। वो अंदाज दिखाई नहीं दे रहा है, कौन मारा है कौन नहीं? वो खुद बोल रहा है तुम्हारे सामने। अरे एहमे ना करो हंटर। जाओ, तुम जाओ। सीधा चलो जेल, ठीक है? जाओ। उसका सर फोरे हो, जाके तुम दवा कराओ। ले जाओ, ले जाओ बच्चे। साहब, लइ जाउ, हम दवाई कराई। चलो इधर, बैठ गाड़ी पे। दुबई जाए वाले हैं साहब। दुबई? अभी मैं तुम्हें हिंदुस्तान से बाहर भेज देता हूँ जेल में, मालूम? दुबई जा रहे हो? अरे यार साहब। बैठ पीछे, पीछे बैठ। कतर, कतर जाए के बैठ पीछे, बैठ पीछे। कतर से भी ऊपर तुझे लेके जाऊँगा। कुछ लिए दिए वाला साहब? लिए दिए वाला? जेल की हवा खाओगे क्या?